Aro morot, jonmo jonmo morot bhoni oi, jate kothin chibo dan gurile se punyo phol lab gorana, ebong bhante obar icche thele bhante obar icchean sen prokash gorana, ebong mone mone prarthona gorana, odhisthan gorana, sotto kriya gorana. Iyeni obosso amar dorkar. Nagito Sthobir Bhogoban Buddho je gathaun hoyon, se gathaun sunile mane morot poran heni gore kothin chibo dan. To senotte kothin chibo dan bhante gune guri pare, ei dayok guri pare, osto siri guri pare, sramon guri pare, bekkune kothin chibo dan gorana usit. Te senotte mileyo jodi kothin chibo dan jodi goronde oi, tara sona dubo, habor dubo, osto olongkar dhoni guri de pare. Sedokke guri lega age. Mile jodi kothin chibo sroddha guri dan goron, mile jonom sari tara morodo jonom ejon, morodo jonom lone tara dhoni hulot jonme ba, se sompotti lab gurinei mane hulot suk peba, mane hulottun tara uccho unnitto obo. Hono jonme hono hale hino hule no jabo. Edokke suge suge ugoti gobot guri nirbanot jabo, sei milebo orohotto lab guri. Sadhu, sadhu, sadhu. Aro bekkun mile agon, tara morot jonom ebar no san. Bar bar mile jonom ebar san. Hitte mile jonom ot ele tara se tara miler mono aja no goi. Sona rubo pini no pan, jenottun duri nakkan poreye uri than. Gorot thakke bap ma jai. Theba mama ma jodi suri guri baron. More hanot sona pine di pariba. Ar siyan jodi betto jai, siyan jodi iye jai, ui aro nego jai than. Bo gele hokko dor pini din parapang. Bujoni? Mile ono adan hoido ta moro tona mile ono di ora na ho. Ei tara tara mok loyo. Oma mok tona yo tumi ebade rai na ile suron tara tati gori uri. Talle mara ekkana. Gedan gedan guri ekka ekka udibar chesta gocchon. Millionor aja bai beji. So mane bhei lok jaga ani nakani gorade. Millionor hokkani ekka omoido hotte ai, bujoni? To janotte aro nahi je milebo mile thebak san, hotte Bhogoban Buddho. Aro nahi je milebo mile thebak san, dhoni hulo jonmo oi tara seran sompot pan. Ei kothin chibo dane rube gune gunoboti, silopoti on, dhoni kingba rajghorot serat guri ekko bor. Jara jara boje paron, tara yo kothin chibo dane serat guri ekko mane ekko boje paron. Kabur bile mora hotte, bujoni? To janotte ini tomar lab guri paro para, sompoti lab guri paro para, sona rupa, sorno, dagini, pini paro para, ekkan jibor bane tun 1000 tenga. Ba 2000 tenga, 3000 tenga di hobo, ekkan kothin chibo dan guro. Ten millionor ekkan pinor amar pinor 10,000, 12,000 pinnon aro. Aro ten million ni. 20,000 hoi gele aro. Mone noi, tahole sile tun dame hobo, ama sibura, ai uri no ako. O, dega jatte, iye ni suni tumi de. Punyo jodi lab guri paro, tole moro desa dena punyo obo, tomaro punyo obo, ar jiyen se bandoro hoda hoyong. Seno tumi ekkana mone rageba, prakritik buje, jahate sonan pidol no guriba, ar bandor ore yo, manuj ore yo bandor no baneba. Obo de noni? Monot thebo de noni? Ei de noni. Ar jodi sidikke jodi oi, tomar idu ui unujjebojjo film jiyoni. Unujjebojjo film. Indi ko pai, kudi mani ejede, unujjebojjo je. Bere na otu na. Bere na noi, unujjebojjo ara ipiti. Ebatti. Mulo laj gotte nahi guribi hotte, mulo laj gotte. Gemule nanu panchayat gurine, panchayat, panchayat hotte. Boje boje panchayat guribe babo. Hoide hi, hi jat hotte hoide panchayat. Hoide oi, iye, panchayat gurine hoide pholabol guri. Hoide sulo dada, sulo dada bile mulo thal hotte tulo.